পেটটা নেই। এই সোনা কথা, এই, ইলা হামার পয়লা সংস্কারের দিনে। সংস্কারে। হ্যাঁ, কেন করে এলা? কেন করে অটকা কি? পিতল না। পয়লা সোনার রয়। আলা তো সোনা সম্ভব নি ছে, পিতল মানে ডুপ্লিকেট। টাকার ইলা করতে চানি রয় পয়লা জমানা। বসরি যায় গহনা আছে দাম। মোর বারো খুনা আধা মন চানির আছে। হ্যাঁ। ওই টাকা নিলা খালি। ইলা চানির রয় পয়লা, ইলা চানির রয় পয়লা। আলা তো আর বলি। मैं आपने बना। ये आपने है? मैं आपने बना। ये।